Kala rajirao, ang dini ebo ani baothai khe, ani bisar khe rajirao ne khna rimane ang dini phin video masi slam hindu. Ang gibin khe niya, bo Semkhor ni film ni bare hani. Ang khebo miya ang video nuba. Video ang elei nu dada, ang hamsining dukhu nangkha. Khamang bo khamang kha. Ang jing nana hajaiba ha buma thidu. Buma thikha thikhade nana bisi, nana sem sainjik se hajaiba se thikha thikhade nana khe phibri se bura film ha phunuyaba bu nana thiba thi miya ang nuba video ha. Thikhala bula jini dara phara giri yaba khe phunuban se bula nana, nana khe elei Mdairao khlainaiba thibo, jarimin kharimin thaoman khlaihi. Bede thikhala jini la sgang bangni jini bo dara phara musibo giri, jini bo dara disa giri, elei yaoiba, elei khlaiba thi jingla. Je bo khusi khe nangkhala, bede, Mdairao bo hamjaonaiba thibo. Ar nana ni la, nana la daintham yaba la, ban nana ni la siri khainaiba thibo, nana ni la rahi giribani. Ar bo khali haji haba thidu. Haji bo haba, thikhala, haji haba hala, magain singdu. Audin bo ji bijiya sikho ora, ji la, audin bo magain biphani mora la. Thikhala ora uli magain yaba hala, langba hala. Hisab khlaima mu, langyarao bo, ar odehe, langyarao langkha, langkha. Jani subung sainba thidu, odebani ri haba thidu, busla, buma bupha la, jan khusang la, ri haya. Jani subung sainbani se bokhe la ri haba thidu. Thikhala bo jani subung sainyaba la, thibani yona la, bokhe la khobor la dingma nangba muda. Ar film ha nangjaoyarao. Busibo bo nana khe maikha, maikha jakha niya thi bo. Bo nana khe bede jakha jaya. Naisoma nangba mse. Ar bokhe laman sgang bo bedehe khlaima nangba, uli khlaima, musibo thidu, agreement buthu musibo giri thidu, ar musibo khobor dingya langla thidu. Challenge maikha ning jakha na film ha? Uli niya da khobor dingma nangba mda. Nse maida ban hambi. Buma bupha bili dukhu. Miya ang video nuba. Miya video nuba abo miya buma bupha gara dukhu mai thekin jakha. Jini susu hui dingba bo nana khe. Thiba thi. Musibo thiya. Ar film award mai langlakha. Jini susi bo nana khe film ni bare thiba nana khe thipaya. Nabani, maikha ning jadu niya da. Nana thibani garao giri. Musibo khnan khnaya saosibo. Muluk khe khaoise dingba bo. Ule jang jadu. Ibu de, ili jang jaya, kisa jing pan justice maima nangdu, ibun khlaihi, justice haimba ha. Ang rajirao khe khna riladu. Politically thangya khade hamdao nang. Ibu dini Haflong ha rally khlaiba khe nukha, rajirao bangkha. Lamayo hemyarao khribo bangkha, thikhabo oraha organize khlaiyarao la United Dimasa Youth thidada bo organization la ang la sgang la khnaya, duha se khnaba, duha ibu ibuni program ni khlaihi kha haba na sgang phang dong bukhe la ang la tharmaiya, thikhabo miya ang lai sinmuikha, ani face ang bukhe share bo khlaiba, khribo phailai thida da ang bo an gedem pha ang bo jirikba, ang thangphuyaba, ani relatives, ani jarni subung miya hora thibani se ang bo thangphuyaba, niya da ang bo thangma, ang bo video slama bo wam dini rally khlaiyaba. Thikhabo ang dini ni rally khe nuda da bede jajaokha, oraha thangyarao sentiment jang thangyarao bangbi. Jarni sentiment nang khe jaji khe baohi thangyarao bangbi, thikhabo oraha rally khlaiba hade, ang nubalai se thikhade. Bo rally ha, politically bo jalanglakha. Bukhe oraha rally hade thidu, jing politically khlaiya thidu, thikhabo ora politically ning jalangla. Bede jaba thikhade, politics, opposition ni, Congress ni oraha president, Congress ni bo district president bo oraha dongphadu. Bo bo ora speech ridu, thikhala bede baoma. Dimasa de Dimasa mu, thikha thikhabo ibula politically eraha politics hapkha thigo. Jing masi jaji ni khli thangba de masi organization, masi jini organize khlaibala jadu, United Dimasa Youth jada khlaiba, bukla organization bo masi si bumu dengba ning jabi, jin Dimasa ni khlaihi, ule ning nangba se, youth ni khlai dada, asba khusi dangman khlaihi. Sgang abo dongla naidu, sgang ang la jini se khnaba, miya lai sibego da sgang la nubo nuba. Odebani jini nuba lai se thila ang la pura politics jajaokha. Thikhabo ili jing, jini jaji ni khlaihi khusi dangba ha, jing masi khusi dangba ha jing magin makham, magin matham jing khusi dangma nangya. Jing era politics malaophama nangya, politics gate jaba dophariba hamya. Era politics naban dophariba? Era politics dopharima nangya si. Politics malaomani somai dong. Politics nadin somai malaoma nangdu, buha nisi garao jen matla, ibuke jenla. Sere party naji party jangse khusi dangba se thikhala. Eke yona bo jenla. Party election time ha. So duhampang ibuke ladada, ibula justice rida sang. Justice maya hoda jingla. Ibula jini dara disa ha, ibu giri eba kasi dolai rida, jing riba, jingla jaji jangse dolai khala jaji eba. Jaji jang jaji eba, ibuke politics malaoma nangma. Khrip khe bo thiba se. Era ha politics damlao. Era politics malao khala bidi jama? Jaji khe thiba ha politics malao khala bidi jama? Jima sa, thiba khrip jima sa dong ero si baiguma. Party masin te bai hwat kala orala politics le jalangla si. Aro jini ne rally ha sansa dance naikha. Jini rani gedibar. Uli dakhlai mamu. Ibuke hamsi NGO ke khusi dangri mamu. NGO khusi dangba ha. Organization khusi dangba ha. Nabani political leader o nabani hidong phiyaba? Khali sansi lama naiba. Sansi lama nai nangya da. Juru sang nisibo. Jima sani sep jang nisi juru ba, jingla juru laba se thinang. Nisi kut party ni subung se da nisi. Organization khusi dangba maya da, dole se thikhala. Nisi involve jati. Jaji ni sentiment nangba ni jing thangba thinang. Nisi era totally nudu da, politics se malao ba si ibuke nudu si. Here khusi dangba, buke here ibu film ke slamba, buke se sima. So gibin gibin ke garao baigo phadu era. Sentiment dong jini sentiment giri niya, ang bo help khlaiba se, ani gedimpang ang, ani face gedimpang ang bo subung khe khrip khe bo thang thiba se, ang bo help khlaiphaba se, ar daning bo dangma se jan jajin khlai dada. Ang duha bo gara du bo nana thiban khlai. Bede ang bo bupha se, saosi ang bo bupha masi se. Bupha saosi ang bo jima saba sase. Ani nana bo thiba laoyakho. Science ku dong hi, hajai dada science ku dong hi, ani nana bo thiba, ani bisik bo. Ang duha bo ang gara du. Jini ibu issue, Semkhor film ni issue de, jajini se, ibu ke politics thas dakhlai, ibu ha jing justice maima nangdu, duha khrip Assam ha bo, Guwahati gede bo, hoja tarkha, malain jaji bo jing jang gabadu, khrip bo gabadu, odebani jing era politics thas khlaima nangya, malain jaji khrip gabadu, jaji se duha jing issue ibu jing problem jayaba, jajini se issue, odebani politics era malao gade hamdao nang, malai bo jine gaba phang phiyama se, help khlaiyama se, jing ibu khe justice bo mayama se. Jing jaji jang nanglai gade dinang. Jing politics nanglaima se thede, ruling party bede he, jon bangdoba ning, ruling party la jaba se, ar ibu ha, khrip, ang jar khe thilana, ang lailaiba ha, election na, ang duha ruling party hane ang vote doba se. Thikhabo ang ibu khusi khe jajaoya, naban thikhade jaja dophaban. Odebani ang jini ili baigoba, ili video slamba. Jajini se thikhade party khe garma nangdu, politics khe garma nangdu. Jajini somai sophaikhade. Politics somai ya politics malaomang. Odebani ang lani sikrip rajirao khe khilim ladu. Ang bar bar thidu ibu khe politics dakhlai. Yona somai phainang politics malaomani. Jini ibu dara phara ni giri eba, dara phara giri eba khe jini ili phunuban je jingbo jajayaba. Ode nana thibani justice maima nangdu. Duhala jing tharmaikha nana thikha thihi. Duhabo nai Guwahati ha asim jik ibu slamba. Aimee Baruah asim jik se thikhabo bu slamba thikhabo bu duha jarni jaji jang nang khrip jangbo duha thijaodu. Ningla basa magin, basa bisik magin nina dongda. Ning jarni basa bisik jintip jan na, nana baoba jarni basa bisik ning maya nangba, mlain nana khela maya nangya. Ning naji khlaiba ili. Ar ning ibu nana thikha thidu ning musibo nini award time habo nini press meet habo musi thiya thidada bu duhabo thijaodu mlai khrip tharmai tharkha. Ibu bramphang tharmaiba. Jing era unity jabani, jing Dimasarao khrip gabalaibani, jing era ha, jing khrip bo, khrip angle bangbo, sarba video slami phunukha, sarba, Ibu comment repkha, odi jangse khrip bo tharmaiba bajiya. Thikhala ibu jini social media bile power dong duha. Odebani jing hamsi khlai de ibu khe, jing ibu khe fight khlaima nangdu, ar ode bu Semkhor movie khe jing bon khlaima nangdu, odehe jini dara phara, bedehe bu khe jing phunu phinma nangdu, odehe nana ni justice jing maima nangdu. Busini buma bupha khe jing hamsi khlai justice maima nangdu. Jini bu nana ni se thiba dakhna sona nini ani jakhala bede jama. Odebani, rajirao jana thik phaikha sining, paigoma uli niya khrip jing Dimasa jadi se, jing hausi jaba ning khrip jaba se, khrip phinsiya de jablaiya, saosi saosi khrip nabo thephaiba, odebani jini jadi jang ne jing maya nanglaima nangdu, saosi na jabani khrip nabo jabase, saosi jadi bodnam jabani khripbo bodnam jabase, odebani iliba gabalaima nangdu, odejang jing duha khrip sgang hin thangdu, jini gede ning positive se, ibu case ha, ibu khe khripbo gabadu, odejang ang asa khlaidu, ibu jini Dimasa ni jini dara phara giri epke khe khlaiba jing Dimasa sira ni khrip khebo ang khna ridu ar asa jadu, jing duhalai ning hamsi khlaida jing ibu khe jing khusi dang phalangma. Odejang balai balai lai, nadi khe bede mithidu, ulik se thir laima nangba, era ja jang jar jing saosi khe saosi thilaihi, saosi khe saosi dusirlaihi jing jaya. Odebani jing khrip jang gabadada, masi milihi, jing ibu khe fight khlaima nangdu, odehe jing bedehe, jing dara phara jini Dimasa jarni culture khe jing bede mthaophuma, jan jaga ha bedehe subung jadaolaima, bo khe baoma nangdu. Odejang ang nisi khe khrip khe request khlaidu, ibo ha nam khormo jaya kharning jadu, jing Dimasarao khali masi khusi dangma, masi thilai khaning, herba khe naba jalaima, herba khe naba thilaima, ulejang jaya, nam khormo jadade, musibo lab dong nangniya, ar ode jing ibu khe, malai se raha jing khe nam khormo khlaimane phaibalai jadu, jing khe divide and rule. Jaba, jing khe jar jang jar thalai riyama, jar jang jar khe jing khe biji dingma, odlai se jadu, duha jing khe ma ron phaitharma, khrip habo, odlai se jadu, saosi jang saosi jini maya nanglaiyama, thikhase jing eraha khrip jing nadi saindu, jing Dimaraji sainba, jing Dimaraji sainba hade duhade ground girlanglaha, gibin se jini issue jalanglaha, Dimaraji de sainba ning khom jalanglaha. Duha di issue sarao issue khlaidu, busi jang bosi jing public khe babalai nuya langladu. Odebani masin masini jing duha khusi dangma nangba bangbi jini, ar odebani jing hamsi mili sisi dongma nangdu, masin pang masi, masin pang masi thikhala khusi musibo jabrang phunangni. Odebani jing hamsi khusi dangma nangdu, jaba khe thang dada. Jingbo bedehe nadi jadu, nadi jaya, bujima nangdu, herba khe dusirlaima, herba khe thilaima, ulejang jayakha, rajirao, sgang hase bede jaba, to malai jadi khe naidabo jing slengma nangdu, malai jini subung khe naidada bedehe nudu, ar jing bedehe, bo khe jingbo hisab khlaima nangdu, malai bili sgang thangkha, bo khebo jing hisab khlaima nangdu. Jina phuriyarao bangbi duha, phuriyarao ringyarao giri giri thidu, ringyarao dong jinabo baigonang, naban baigoyama, malai na baigowale jinaban la bede baigoyama. Odebani, nisi saosibo, ibu khe sa, jar jang jar danam jalai, jar jang jar hamya damailai, ang la uli baodu, uli mujama nangdu, jing sgang thangma thede. Duha somaya jing dong, daning jing girikhabo, jini generation, next generation, ilini khusi dang phalangma, odebani jing hamba phunuma nangdu, hami dongma nangdu, jing bili ya wailai, wailai makho, jing khrip gede angle phangbo, jing sgang phang wailai phaiba se jar jang jar. Jing raobi, jing blaibi, jing Dimasarao khripbo ringbi, thikhabo, jing unity giriban khlai, jing unity khomban khlai dada, jing malai jang baosi jing thangphuya jadu, jini blaiba blaiba, hamba hamba, ringba ringba subung girlangladu, odebani jing yahon thaolangladu malai da. Odebani jing hamsisi khlai dada, jahate jini luskan jaya khothe, jing ibu khusi khe dangma nangdu, masi khusi dangba ning loss japhalangdu, thikhala jing bedehe jadaoma. Odebani khrip khe baoma nangdu rajirao. Nisi ilibo dabo khe ang ira nung hampang khamdarsin video slamba, brabai dongdarsin video slamba nangba hade musi baigo phaya, uli datse ang ulibo dabo ang khe, ang bo nisi khe khrip khebo, ili garao jangbo ang nisi khe khna riba mane, ani baothai khe ang khna riba, jaba jaya la nisi saikhu, bede jadaonang, ang bo bo khe se baoba, odebani se ang bo dini rajirao nebo ani baothai khe khna riba. Odejang jajuyakhala ang khebo thiphin, ang khebo thi, thikhabo, ili slamban stada personally ang khebo hamya damailai, ani la just message, ani baothai, masi baothai jakhala, bo khusi baothai jahi, khusi dangkhala. Jini jadi ning sgang thangnang thibo, bo khe se ang bo duha baoba, ba ang bo duha nisine khna riba, ang bo masi video slamba. Ora ang personally, ani ira lab jamani ang musi slamya, nisi khrip khe ang bar bar khainsuladu, ang khe hamya damai, ang khe musi angle phangbo, ang nisi khebo hamya maya, jini jadi ni khlai dase ang bo sentiment dongbani ang dini nisi jang ilibo sainlaima baoba, ang video ilibo slamba, odebani ang nisi khrip khe ani garao khe ili thidane ang khulum ladu, juthai rajirao.